Daan quri sa ka qbahan alang niqan ka ngomuhan na. Sbiyaw laqi ku na sbiyaw la. Ku bi msa bengkel ka 國小啦。國小二三年級或是四年級那個時候哈，na alang ni o 主要的農作物 sbiyaw ka hmaun ta ka. Ntuwa ka mhuma ka payay uri o, ini hari baka uqun ka payay nhuma sbiyaw. Ini posa hiriyo na sbiyaw mi ini tayay uri ho. Mi ntuwa ka cikuh hari ka kuwi sbiyaw, ini so sayang ka kuwi tami. Mi ana na so kiya o, ini hari baka uqun kingal sapah ha, kika payay ya. Mi bunga ka hmaun daha, mi tmukuy masu. Sbiyaw, bunga mi masu tkuyan daha, mi ntuwa ka mhuma sa payay uri. Kika qbahan na sbiyaw. Mi hici hari do, mhuma kri da. Klaun mu kri. 苧麻。 Kri. Klang, kri. Klang. Mi saan daha sin kri mi brigun daha kida. Kri kida, nani kan sobay ka Banday hini da. Kmukan mi, miyah hiki kumi sediq Banday kiya, Kurang 先生。 Hiya ni sobay Banday hini, hiya ka mari kri. Ni karna alang ni o, alang tami alang Banday o kri kana nhuma daha. Sbiyaw. Hini ka? Iya, kri mi, musa sun kri o, mdadas mi msbarux. Musa nami ka sayang na Betaq Kusun han. Sabato mkdaha balay da kduna hawi da sin kri ini biya hnu ni, musa sin kri balay hami. Musa mdadas so smbarux mi hnu, sbiyaw, sntuku. Ini adas ka sa hna, sa sntuku pila mi hna, ngat ka pila reh mi sbiyaw. Wana smbarux hmi sntuku sbiyaw. Ni kika kri dmi mhdu mhuma kri do, ebi ini ku sa hetay na. Padi mhuma sqmu da. Kika sqmu, kika uxay tengi ni mahna, sqmu kika tbu da, tbu baba ya. Kiya. Kiya da, madah kri da, rudan ka kri da, hnu da hani, liang musa cikuh, liang hesa wala. Kiya dahan ha kri da ni, kika tbunun daha ka pusu kri da ni, kika mhuma sqmu da. Ni slaq dheran hang. Sida ini ya. Kiya ga, mana hami, sbiyaw o, ini hari hore sbiyaw. Ni ngat hari ka kuyo, ham kan sqmu sbiyaw. Ini hari hore. Ni kiya ka tmbunan daha kana mi, driq ni sbiyaw, mhuma sqmu da. Ni ngatulu kami halang hini, asi ka Betaqi，萬大那個，親愛那個水泥橋前面啦。 Betaq hiya kika miyah i Taraku Paru. Ni musa mapa kika qhuni rimpang, rimpang hwamu ma. Qhuni rimpang hinoki. Kiya Taraku Paru, kiya miyah sida. Ni kiya ka miyah ka Taraku Paru do, mangan daha ka sqmu do panun riyaka, dudus riyaka, dapa dmi hadun Betaqi sipaw 水泥橋 kika Banday ni ga. Dapa da hnu? Dapa ka dmu da seni riyaka. 那個實際上面呢一包 mi，ini ka 90多公斤到100公斤呢。 Tukuy. 一包 ini ya, kika tnkingan di ya. Kingal riyaka piya panun? Spat duma. 400公斤 da? 對，dapa hmi lmudus. Dapa ba. Nsun sapo sa Betaqi hnu Banday he. Sipaw ha 水泥橋 Banday he de. Betaq hiya sqmu ni. Kika ini 改良 sa dheran uri mi sayu suri hmi qmpahan ha ini posa hiriyo mi taihi hmi sbiyaw. Mi kika bsiyaq ta hmaan sqmu do 那個量越來越減少。 Ini hari ke nangan di ya. Mi kika babaw sqmu do kika hmaan daha ambari da. Ambari da. Ambari mi daha na sqmu. Ya, suwa sqmu sbiyaw 那個已經打過來的那個一年哈，1公斤才220、250一年，1公斤才2塊半。 2塊半。 2塊2還是2塊5這樣。 Mhnuk balay hang? Mhnuk balay sbiyaw. 所以 alang tani ni alang Banday o 一年的那個 sqmu 那個，一年的總收入還超過1萬塊的只有三家而已。 一年呢。Ana ku ka mhuma yaku 沒到1萬塊，在8000多吧嘞。Sqmu 很便宜嘛 sqmu sida. Kingal hngkawas ka? 對，很便宜嘛 sqmu sida. Sida ini hmi. Hma na mi sida. Ni bsiyaq sa mhuma sqmu do ini su 改良 kana ka dheran mi hnu ini su posa hiriyo da hmi. 所以那個量越來越減少。Kika malah hay do kika mhuma ambari da. Tgong bsiyaq duwa ambari ga? Ambari 是比較快。Alang 親愛村 ni yaku ni tama Eru, tama Tosung. Tru nami ba da mhuma ambari sbiyaw. Pahay kika hnu manu sqmu dahan do mhuma ambari da. Mi musa rabu ambari ungat sani. Mi tnake kong ribaq alang da. Musa nami Ribaq da, yaku mi tama Eru, mi tama Toseng. Tmikan nami tbula. Ni asi cika ngat kikat ni kan siida kan baga ni. Ya bi ini tah ito, ya bi ini ka, ini kan ka ukon singo. Tbula. Niqan ka tsunami da. Ni mqaras na ka tama Eru, tbula, mqaras na ka tama Toseng uri da. Musa nami Ribaq do niqan ka dadan ni ana Wayis, sna Rabay ga, ima ukan sinsi ka rudan, rudan hari da hiya. Musa nami hiya da mi, musa nami hiya da mi abu ambari semua. Yaksa. Ni uxay dha nhuma saw kana qmpahan o kika ambari ni. Ayus qmpahan, nasi qmpahan mu ka nii, ni qmpahan seejiq hani gani. Hmaan dha 界線 ni ambari dhiya. Muti uxay dha brigun, ini brigi hmut, haji naqah ka ngas kalau dore, mapa sbiyaw. Uqun dha nanaq mi hmaun dha ayus qmpahan dha. Kika ya ambari. Ni duma ni do kmayak kii ni, duma ka nii do kmayak uri do, ma dha mi dha nanaq ya, kiya ksugun dha do hmaun dha ayus qmpahan dha ambari. Ni kika miyah do gamil, miyah ka ambari ka gamil na miyah. Gamil niya. Hmluk na ka gamil na nii ambari. Ini ka kruha. Kika hmluk gamil na. Kiya sa nami mangal sbiyaw. Miyah nami mhuma qmpahan nami. 第二年第三年 do mhada. Ini biyaw ka ambari ni. Ini biyaw. Ini saw ntudan, 那個 homin ki dan ntudan ha. Mhuma nami o ini biyaw. 第三年 do mhada ha, cikuh hari na ha. 開始, ntru jiya, ntru, 3年。3年 do cipiq na hari. Nda paru da. Paru da? Iya. Ini biyaw paru. Ni ini kruurihan. Ini kruurihan siida. Yabi kingal pusu o dmun ta ambari khaba da yo. Mnago dama sdiyo nami. Sai 第三年開始 hani. Kiya 第三年 do 一樣 mbrig ha cikuh hani. Oh, uqun nanaq ya? Iya, kami 第三年 ka guda. Ka guda, 那個麻袋，麻袋 sbiyaw, 麻袋差不多你看五六包了。Sa nami mari da. 麻袋差不多五六包 sa nami mari. Manu 五六包? 五六包喔。 喔，五六包喔。 那個一包，以前的那個袋子很大喔。 Paru bi lubuy sukan. Pote. Pote? Pote sun sa kiya. 一包差不多80公斤以上是有90公斤，你看，一包 ambari ya. 我那時候剛剛出來，那個時候1公斤25塊。 喔，貴喔。哇，那很貴呢。 貴喔。 Ni ini kla dhiya da. 你第五年的話開始就很多了。 第五年開始的話，那個 do yabi 你看你50多包 pote da. Ya kami tena mari ambari ka nii da, 那個高天財。還有那個 kurang, 兩家那個 so wai ranta ya. Hana ne hiya. 也是一樣啊，包是25塊1公斤 siida. Tengkuna bay siida ni. 然後第六年的話，哇，那個收量最多了。那個量差不多有100包以上有了。 好貴。 Skdu ka 他們看到 hani, wana siyo, wana tama Eru, tama Toseng nanaq ya. Singa tama to hane cong ni. Ni ini hmuma dhiya. Ni mbahang kari 他們看到, banda ya. Ambari sa, yaku smi tama Toseng sa, ku mangal sa ambari. Ke kendara siram mhuma ambari sa. Ya kami kari 他們看到 so ba ne ya. Musa mari 那個 ambari 的那個苗, ya hana mari da. Ni qbit tunux niya. 賺錢了，那個 msbay ki kari Laylay ambari 的苗啊。 Laylay hami hang? Snaw Lalay ya. Snaw Laylay. Kiya, Lalay. Oh, Lalay. Snaw niya. 哇，他們種了以後，來不及了，我們都已經，我們說已經8、9年了嘛。 Ni hana ha, 5、6年以後嘛 hiya ni. 8、9年以後 knttu miyah ka ambari dha. Knttu miyah ni knttu gu do, 慢慢降了。 Mlih duma, mlih duma da. Balay han 1公斤25塊 ka miyah han, 差不多保持5、6年了。Ni 量比較少 ka 前面 han. 後面 gu ka 量大 mi hici da, ni. 超過5、6年以後 miyah ka Banday do, 降了嘛，降到20塊1公斤。Gu do, 降到18塊，降到15塊、12塊。 Wa, gu do han ha ka Banday ni, 全部種 ambari。一個人哈，一戶啊，地很多嘛他們，一戶三台卡車都滿 sa ambari dha. 他們很多啦，他們的地很廣嘛，Banday 呀。 Labang kami da. Kiya ka hici, hici do, 一直到12塊以後，他們不要採了，划不來。因為 sbiyaw han o, ciway ka elug ni, wana dapa ni kima ni riyaka nanak. Ini so sayang do, 搬運車 ni 卡車都會進去嘛。Sbiyaw han ungat elug ha sbiyaw. Kima ni dapa nanak ha. Kika musa lmamu ni, 12塊以後的話 ini lamu da, 划不來啦。 Sbiyaw. Sayang da 7、8塊他們還要收呢。Tara ku manu ka musa mapa, ini biyaw kida. Ini biyaw kida musa ambari. Kiya ka ambari, wada ciway ka nedang ambari do mhuma ngiraw da. Ngiraw da. Ngiraw. Alang hini o tama mu do, laba do mhuma ngiraw da. Tama mu, mhuma ayu ha sbiyaw. Hici do, mkla kana ka Banday do, mhuma kana da. Mngiraw kana uri da. Musa mhuma 林班 da ni. Musa mhuma 林班. Musa mhuma 林班 uri, sipaw 奧萬大 kingal, musa mhuma 林班 uri. Musa mhuma 林班 do, hnu hami ka musa. Ndo ka qmrak. Qmrak ka hami. Suga hbaraw balay ka mhuma do. Hnu hami sbiyaw 那個林務局 miyah qndahang dmiqu. 都是那個阿兵哥退休的老芋仔 hami. Ya. Ini kiya. Kika mhuma ngiraw do kiya da, 已經提升我們這個部落的經濟。 Mhuma so knda ambari o ndo ka mada hari da 生活 alang. Ya. 尤其是 ngiraw, 因為 ngiraw paw pila ka hami. 那個1公斤是有1500以上啦。 1公斤哦。 1公斤喲。冬菇 do 是1800、2000呢，那個花菇 do 2000多呢。1公斤。Ya, sbiyaw, 所以 sbiyaw gu badan nangan ha. 應該是要抓，但是 miso qmrak 這個林務局的這個巡邏員呢， 哦，那個 都是年紀大嘛。Miso。那他如果他都罵嘞。 那個，我們在奧萬大那邊有三個人嘛，那個年紀大的那個老芋仔，巡邏的。Strung dha do tlukun dha sa. Oh, tlukun dha. Iya, kika bahang kari ya. Kika ini hari miso hari qmrak. Miso. Ya, 好像是 uka sa qmrak, 全村 hami kana mhuma 林班 kana. Alang ni. Uxay na ita hini, 新竹、桃園他們那邊也是一樣，他們也是在林班地種香菇嘛。 所以以前是新竹哈，出了事情啊。他們 mhuma ngiraw dgiyaq so, musa 巡邏也是一樣老芋仔。 Musa 巡邏 ha. Ni wada qduriq ka dha sa ni, qrapun dha ka kingal sa, bkiyun dha pusu qhuni sa. 新竹. Bkiyun dha pusu qhuni sa ni, yani sa hmuwa ha, 2、3天 mhuqil da. Wah. 那個老芋仔。你怎麼查，警察怎麼查查不到啊，到底哪一個嘛，根本就還查不到。那個，那新竹那邊出了事情以後，miyah miso, ya bi ngalan dha, anu da. 所以這個老芋仔哈，他們要去巡邏，三個人，一定要三個人一起。Qmita sa hbaraw seejiq ka tlung hiya do, 不敢去。Muda isil qduriq. 所以 ita 親愛村喲，大部分也都是家家戶戶啦，musa mhuma ngiraw dgiyaq sbiyaw. Ini hasa ka dgiyaq da hari ya. Knda 奧萬大, musa mhuma so 奧萬大 daya o, bi mksa o 不到一個小時，40分鐘 hami musa mhuma. Sa Koyang, 去那邊種，taxa supu hami, taxa mi. Koyang ni, Piyo ni, Tewan ha, 他們一起。Musa mhuma na sbiyaw. Nasi strung naqih ka manda, 種的這個？ Cincong. Cincong, 那個 strung naqih, strung naqih ka cincong do, maso. Sbiyaw o, malu kana 菌種 sbiyaw, 桃園 tama. 桃園那個建山、豐山做的那個菌種都很成功。你 sendolai da, madas ta hmi, miyah cihu, mhuma alang hini. 2、3年，naqih ka cin sa ki ka, 他們都虧本, mhuma ngiraw hini. Kami. Sbiyaw wa malu kana. Nhuma da diya ka. Duwa bi, hnu kana sbiyaw mhuma ngiraw. Ya bi malu bi lnglungan kiya han sbiyaw. 建山 ni 豐山，兩個兄弟啦，本來一起。Ni ada ku gu ka snun da 分開的這樣。哦。豐山、建山。 Inu 豐山? 大溪嘿。 豐山哦。 豐山就是那個，那個老闆的那個，他那個店鋪的牌子。 鳳山哦。 豐山是啥？豐原的豐，山。 哦，豐原的豐哦，豐山哦。 豐山。 豐山跟， 建山。 建山哦。他們那個， 他們那個公司的那個牌嘛。哦。豐山 ni, 建山 ni. Biya san ta hamari sbiyaw. Malu kana sbiyaw, nhuma ta hangi ni. Nhuma ta ngiraw asi ka hnu mi, mada, kiya hnu. Murut sama qhuni. Betul nggak qhuni hnu? Kok qhuni ni? Sama huma sbiyaw. Asi ka jiya hui kiya han. Kiya da sbiyaw, sbiyaw. Uka sbiyaw, sbiyaw uka qrux. Kiya ni, tna niqan da. Tna niqan da kiya? Tna smnalu da. Ya, tna niqan da. Qmqul han kiya? Ya, qmqul. Qmqul. Qmqul kika hmang ya. Ida niqan kami kita? Hnu kiya, manu ida han? Ida tama mu hana ponci sun sa han. Oh, ponci. Ponci mi hici, hici do. Sbada ka kmukan da, hnu, kika engine kika. Oh, ponci han. Ponci ka gela han, tu ponci. Mhuma ay ka tama mu sbiyaw han. Oh. Musa mhuma rimpang do, niqan ka engine da. Oh. Kika qmqul han. Kika babaw ngiraw da, ngas ka san da hma, hma da mi rimpang, ngas ka naq ka qhuni hma ngiraw da. Aka ku kana qhuni ngiraw da mi, kiya hici da, hici do, bitaq sayang da mi, musa mhuma, tengi mi ha bila nhuma sbiyaw, nhuma ka tengi mi sbiyaw. Nda bi malu bi uqun tengi mi sbiyaw ni. Tengi mi sbiyaw ka. Saya bale. Nhuma ku mi, hici do 青椒 ha. Nhuma ku ya sbiyaw 青椒 ni. Sayang do gu da hala sukay. Mhuma sukay da ni, nama da hmaun ha sayang. Ni kiya da bitaq sayang da hnu hmaun ha. Ni binaw duwa ka hnu pklu saw malu brigan, malu nedang na Hay koira, naq mkal ciway, hnu, ani. Naq nedang na do, 成本, uka sa ci, ani naq 成本 de ini iyah do mada. Malu balay, malu balay mi hana mi smiling ka isu. Malu balay ka klong nami hnu. Hman su suxan na, ndaan su suxan na. Kiya, bitaq ka kay ta da. Slingan kari ga. Mas balay ha.